Муридзабаз унтараб вопрос буго гьабха. Цинги кӀиго-лъабго къватӀибги манха, Алмахъаса ГӀабдурашид устар ракъарав чи щванин жал Хасавюрталде цо бакӀалдеха, доба цо диналъул вацасул мавлид бугоанила. Доб мавлидалда квен цебе лъураб махӀалъ, вакъияв жинца гӀодов гусун лъун вачӀанила добха квенха. ТӀик-тӀик, тӀик-тӀик, илан гъоркьа билеб гьаракьха, гьаракь. Гъукьун Алмахъаса ГӀабдурашидица жиндие бокьулеб жо кванаги гьанибха. Хаду цо заман арамахалъ, къол цо вирдазул татуги хун жив гъосухъе щванила, гьади-гьадинаги гъос абулеб букӀинарищинха, дозу гьаниса тӀаде бахчараб жого букӀинчӀин. Дуца лъулъуман чани домилавунилах. МухӀаммад аль-Къуддиси росин рагӀани жедаха, цунал хъизамас бухда шатаби гечӀо квенарурман панкъал кунчӀила гъол малаиксаби тӀаса гъоркье балавулин щетӀаб гъуркьад, гъуркьад гьелги балавун гьавру квен квинарин амх. Гьеб квинарин амх. Ниж цӀалулел заманаха Бакълъухъа дов ахираталде ине кӀиго сон хутӀун бугеб цебе заманаха, дун щвана асухъе Бакълъухъе. Ас нижеда абуна, квен нужецаго ишил абулеб дир васин амх. Гъос цӀехараб жоха. Нецавула гъоз ишил абулеб, нужеца ишилан цӀехан гъос дидаха. Нецавула гъоз гӀарац кьулин нижецаго гьабулин, цӀалъи кӀудиро, цӀалъи кӀугуин абун гъосха. Жакъа къоялъ гьал муридзабазул гьоркьоб бугебха гьаб распадги, кинабгоха гьечӀеб ху инлъиги, тӀарикъаталдехун гьечӀеб цо ху вирдазулъ азартги, цинги ха цогидаб жоги гьаб кинабго буго нилъеца кӀвараб куцалъ кванил рацӀцӀалъи гьабунгутӀиха. ГӀалиязул МухӀаммадилан чи вуго ХӀасан устарасул вукӀарав муридха, досул буго гьитӀинаб тӀехь Макъалатул ХӀасан фи ма къалагьул ХӀасанан. Дида гъоб тӀехь батана АхӀмад ХӀажиясул МухӀаммад рахӀимагьуллагьасул тӀухьдузда гьоркьоб. Гъос гъоба хъвалеб ХӀасан устардаса рагӀаращинаб жо гъос гъоб бакӀарунха. ДугӀа къабулав чиги вукӀун гъов, хъварти хьунукъ АхӀмад ХӀажиясул МухӀаммад цӀавла гъосе дас цӀаларав чиги вукӀана гъовха. Цинги гъос абулан цинги, ХӀасан устарас абулеб букӀунгила лъимал унтарман цо ГӀалиязул МухӀаммад гӀаги вачӀуланищ хайилан, дов вачӀарман цинги, бетӀала, сагъарейила, чалан ослимари ккенуллайила гъол лъималха. Гъос хъвадулеб буго, ХӀасан устарас къуддиса сирругьу специально цо нухалъ, дол мутагӀилзабаз рузман сордоялъ бакӀарараб квеналъул нахъе хутӀараб жо жинца кванин, гьеб маха жив нолала рещтӀаниха, дов ккун хадуха, гьабулебщинаб жиндир анинха асгӀуд гурт. Жив ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасавиясухъе вилълъараб маха дос абунин жинда, дуца гьедин, дир вас, цо какил жо, как жо балареб маха, руччабаз гьалдалас абураб жо гӀаги кванагейилан муха. Гъодин абунила досха жинда. Гьелъго тӀарикъаталъ гӀемерал цӀунизе кколел жал гъолъиялъ. Гьелъго тӀарикъат бихӀев жо гъоб цӀакъ захӀматаб жоха. Имам Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулеб гьелъго захӀматаб букӀиялъ гӀалимзаби загьиралде руссун чӀун ругила, гьоб батӀин къвакӀараб букӀиялъ хвезегӀан кидаго чӀамулеб букӀинскул гъобги тунха. Гьелъ бугъури гӀадамал лъугьуларел. Масала, тӀарикъаталъул чиясе авабин рай буго. ТӀарикъаталъул чиясе витраби рай руго. ТӀарикъаталъул чиясе тагьажуд бай буго. Цинги ха Къуръан цӀали какал рай кумалазул иш буго абун хъвадулеб жо, гьаниб бугеб жо гуро, гьаб мутӀлакъал каказул хӀакъалъ бугеб жо. МутӀлакъал каказул ха, зухӀа гъос базе ккола. ЗухӀаги баларев вугони, кигӀан дагьав вугониги мурид. Авабинги раларев вугони, кигӀан дагьав вугониги ха мурид. Хасго цӀаларав вугони, плюс тӀадеха. Радакье сордо кӀудима тагьажудалъе вахъулевги гьечӀунани, кинаб гъосул тӀарикъаталъул завкъ гӀаги букӀизе кколебха. Гьеб буго интересный жоха. Радакьелъа кинаб жо рагьулеб заман бугебха. Бахъа кӀудес авала нижда мутагӀил бунескал цӀолеб ункъо сагӀат гӀоларищали мутагӀил меселанха. Ункъо сагӀатиланха. Гьанже ункъо сагӀат кьижани мутагӀил хвела. Гьедин жо буго. Гьел цо дабра чел къазе ккола ха, вацал. Устарзаби реццун мурид Аллагьасде щоларо. Ярагьулев муридас устар веццуларо. Ярагьулев муридасха устарас гъов веццизе те. Гьеб ал-Имам ШагӀранияс хъвадулеб, мурид кколарила устарзаби реццулев чи, мурид кколев устарзабаз веццулев чи. Гурищха бугеб? Цинги ха. Ва кӀудиял умумулги реццун, ярагьулев чи, кӀудиял умумул реццуге, ярагьулев чи, кӀудиял умумузда релълъун вукӀа, тарихалъ гурищха цӀар нахъе хутӀулдухъан. Жакъа цо гӀажаибаб мода бачӀун устарзабиги реццун кинабго лъугӀинзе къварарабха. Жинаш дудаха. Гьеб жо мекъи буго. Цинги ха. Гьелъ, цинги риччанте устарзабаз нилъ реццизе. Гьаб сагӀат, мисалалъе, дир васас дун веццун вукӀиялдаса дие азаргун нухалъ бокьиларищ гъов дир вас? Цинги ха, гурищ бугеб ха. Цинги ха, дун уххулелъун вукӀи ха, нужее кин бокьила? Нужги реццун, нужер лъимал кӀизищ букӀа-букӀараги гьабун, яги нуж лъималаз рохулел кӀизищ? Кинаб гьеб бокьинеха? Цинги гьединаб жо бегьулароха. Гьес кӀванан, гьал устарзабазулги тату хулеб жо гъоб бугоха. Тату хулеб жо гъоб бугоха. Мисалалъе босани, жакъа Дагъистан буго, лъабго миллионгун чи гьечӀеб жо. Жиб-жиб росулъ хӀакъикъаталда чан-чан мурид гьечӀо нилъерха, гурищ бугебха. Хатмалдеги рачӀунел ругони, берцинаб хьвадиги гьабулел ругони, гьаб тӀарикъат гӀемер халкъалда цебе берцин кколеб жо гьечӀо. Гьаб берцин, гьабги реклама бугоха, бичӀчӀанищ дудах. Гьабги реклама буго. Чи каки букӀуна прямой куцалъги, чи каки букӀуна косвенный куцалъгиха. Косвенный куцалъги гӀамалалъ бихьизабе. Гурищха? АсхӀабзабаз гӀамалалъ гурищ бихьизабулеб букӀараб? Сулукалъ гурищ бихьизаб, асхӀабзабаз вагӀзаби рукӀинчӀо асхӀабзабазул заманалъ? АсхӀабзабазул гьел вагӀзаби рукӀинчӀо, гьебда букӀинчӀо. ГӀамалалъ бихьизабулаан кинаб жо. Гьелъ мурид абулеб маха гьавулеб дун мурид, мадугьаласулгун лъикӀ вукӀа гъов. Цогидавгун лъикӀ вукӀа гъов, мискин-факъирасда гурхӀулевлъунги вукӀа, машаллагь. Гурищха, титарагӀан гьадав чи тӀарикъаталъ вугин, унго щиб тӀарикъаталда гьедав вуго? Гьеб лъикӀичӀищха, занигӀанти? Я. Гьелъ нилъ гъолер вунлъизе Къуръан буго. Цебе доб гьукъараб заманаялъ гьадинан открыто бицизе биччалароан коммунистазха. Риччалароан. Амма чӀахӀиял муридзаби, МагӀалиса Сурхай нижеда вихьана, Харгабиса ТӀалхӀат нижеда вихьана, мунагьал чураяв Харгабиса ТӀалхӀат ниж школа цӀолма щвана асухъе, цӀуру куколкагӀинсул чи вукӀана, жук рехха хӀаба биби хулечӀищилан кколан бидурихьазул тӀусаха. Гурищ бугебха. АскӀоб гьитӀинаб сагӀатги бугоан асухъа, гьанже ниж школьникал асухъе аралха, дунги цо гьалмагъги. Гьабила дирас ракӀ хӀалтӀизе кумек гьабулеб аслияб муха. Какде хьвади, Сайфулла къадияс хъвадулеб бищун кӀудияб, вирдазул бищун кӀудияб бугила мавакъибу салатала какде жамагӀаталъ вачӀин. Жакъа касурдук кӀудиябан щиха, вацал, рачӀунарел какдеха, гурищ бугебха. КӀудияб жо бугищ гьеб жакъа рузмалъи какде бугеб какде рачӀизеха. ГӀузру бугун ишттиха. ГьечӀеблъидалха. Бегьуларищ гьеб жо гьабизеха. Гьеб цо-цо нилъецаго нилъеего яхӀ кьезе ккола дун бегьуларо гьадинан. Дие гьаб жо данде кколищинан. اللهم إنا نسألك رضوانك والجنة، ونعوذ بك اللهم من سخطك ومن النار.